Tuky'il jun tb'anil tumelil, b'ix jun tb'anil q'ij te qetz qkyaqil nxjalil, te K'ulb'il Yol Twitz B'a'aj, te ja q'ij ntzani, tetz nyek'un te etetz jun tb'anil tpakb'alil, te etetz ekyaqil, aj nkxen te ja tpakb'alil ntzani. Aja q'ij ni, nex qyek'u' te etetz titza' te K'ulb'il Yol Twitz B'a'aj, tetz n'aq'unan kyuky'il aq'unon tuj te jay K'ulb'il Yol Twitz B'a'aj, tuky'il jun b'is. ¿Alkyetz te b'is? Te b'is, tzan tqet kawla' tky'i jun tb'anil tumelil, titza' b'a'n tzan txik xnaq'tzet kye k'wal tuj te jach jay xnaq'tzb'il. Tzan nin ok qe'e' kye xnaq'tzon kye tz'ok kye xel tuj te jay xnaq'tzb'il, xnaq'tzal kye tal k'wal, tal ichan, tal xuj. Kyetz oxel kyxnaq'tza' kye k'wal tzan tb'antik kyyolin tuj qyol B'a'aj, b'ix ax ikxji tzan tb'antik kytz'ib'an. Cha oj kxik tuj te jay xnaq'tzb'il, il ti'j tzan tqet kykawla' nim yol, titza' b'a'n tzan tqe yolet, b'ix titza' b'a'n tzan txik kyxnaq'tza' kye k'wal tzan tb'antik kyyolin tuky'il jun tb'anil tumelil. Astilji nxjalil, aja q'ij ni, nex qyek'u' te etetz titza' b'a'n tzan kyxnaq'tzan kye xnaq'tzon tuj te jay xnaq'tzb'il, b'ix tuky'il jun tb'anil tumelil tz'ib'il te yol B'a'aj Tektiteko. Pero tzan k'on qxik ti'j te variante, ya atqe te u'j ntzan. Como aj ok tin, qk'opiyun tuj te ntzan, ab'l te q'uman tumelil, tuky'il may, ta juwil. Ab'l te q'uman tumelil. Puede ser te aj ntzan, e jat ky'ejb'et ntzan, tistil. Atz naqe aj ntzani, naqe aj ntzan, oxel nq'uma' tetz ma'i. Nti'l tyol Mam. K'onti'l qyol qetz, tilo' tyol Mam. Aj ntzan tyol Mam, axi. Txkab'il aj ntzani. Te sek' cha ajit wetz nxi nq'uma' kyetz, te sek' nky'ij wetz tumwi', a'e aj txkab'il ntzani. Ikjan atok tumelil te qyol nxjalil, te xnaq'tzon, aj okye xel tuj te nim jay xnaq'tzb'il, kyetz at nim kyaq'un, kyetz kyaq'un oxel kyxnaq'tza' kye k'wal tuky'il jun tb'anil tumelil. Astilji tuj te K'ulb'il Yol Twitz B'a'aj, aja q'ij ni, nkye'ok chimon titza' b'a'n tzan kyxnaq'tzan, nxik yek'u' kyetz alkyetz tumelil te qyol B'a'aj Tektiteko. Tetz jan owoniyon nim, tzan tqe yolet te yol tuky'il jun tb'anil tpakb'alil, b'ix ikxji kye k'wal ob'antel kyyolin tuky'il aj tumelil titza' nqe kyyoli' kye qchman, kye qb'iyix. B'ix ikxji kye xnaq'tzon, kyetz il ti'j tzan tqe kyxnaq'tza' kyib', b'ix ikxji tzan kyxik yek'ul te tumelil tuj te jay xnaq'tzb'il. Pixon etetz nxjalil, aj ma tz'ok ete'e' te ja tumelil ntzani, tetz jan nqo yek'un tuky'il jun tb'anil tumelil te etetz ekyaqil. Pixon etetz.